Appíng kumrígsudung, ngokké Mark Miliké YouTube channel sok ka:né takamém. Aro ka:tíl du:to, asin ayang bitílang aro ajjo ajjoko oinung pangkam kampé ngot, amik asin amém bilama, namém té ayadém amém bisuladak. Ayamíloi asindém binamém bidak. Dékíla ngokké YouTube channel sém té ayopé asin ayangém bilang. Nuru asindém lagimang, baro ayadém bigom aidag, ngom ayadokko ngo aipé mé:podak. Aro matulu:yé Mising takamém kumrígsudung, ngokké YouTube channel sém ka:né takamém lékoda. Aro ngolukké Tinsukia Dumduma Philobari TMPK so ngolukké sé supakké appíng sonibar so ngolukké gíyé Rupa Mili baideo bí. So appíngké mé:bonam, appíngké talinam oiém mobiyé nolum té kamoyéku. So Rupa Mili baideo bí ajjoko gan ko mobito, gan ko motak, mane Philobari so gíyé émnam ko, mane ajjoko dém tatkíla bí kai ragama. Ginmur polo adodam aliya yelgang. Ginmur polo adodam aliya yelgang. Oinu karat kamangola mapo kamang madera. Oino asino yemlo ngom dojin bilangka. Ngom lapa madumlo oino toyal dulangka. Iya. Namaskar, kumrígsudung. Takam Mising réngamém, appíngkolopé asin ésagém séglígdung. সমূহ অসমবাসী ৰাইজলৈ মই ৰূপা মিলি পাতিৰে আলি আই লৃগাঙৰ মৰম তথা শুভেচ্ছা যাচিছোঁ। Takam Mising Porin Kébang ডুমডুমা ফিলবাৰী আঞ্চলিক সমিতিৰ উদ্যোগত তথা বৃহত্তৰ ডুমডুমা ফিলবাৰী ৰাইজৰ সহযোগত অহা 25 ফেব্ৰুৱাৰী শনিবাৰে বাহিৰ মিচিং গাঁৱৰ মুৰংঘৰ প্ৰাংগণত আলি আই লৃগাঙৰ সাংস্কৃতিক সন্ধিয়াত মই আহি আছোঁ আপোনালোকৰ সৈতে গীত গাবলৈ। একেলগে সকলোৱে সাংস্কৃতিক সন্ধিয়াটো উপভোগ কৰিম আৰু সকলো ৰাইজলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ আৰু সেই সন্ধিয়াটিত আপোনালোকৰ উপস্থিতি আন্তৰিকতাৰে কামনা কৰিলোঁ। Írroi Mising réngam, Ali Aye Lígang, írroi sa aipé. ধন্যবাদ। So appíngé tattoapé, Rupa Mili baideo gíyé émdak. Gíyé émdak mane gíyérung na. Té ngolukké bikek okubida bé ajjok rupto bé ngolukké mane field na. Té so bikek okubidar karone ngoluk field do sining patitoma. Dorong Anupa Moto Stadium so édo patidung. Supak mane exam solil du:to, dékíla appíngé mane permission dém té la:lama:dung headmaster dok. Karon agot do headmaster dé oinung ai, supak oinungé té imantu mane imaa na, connection dé dék kama na. Dékíla ngolu dolung ara: Anupa Stadium té motung kangkanopé sining, dékíla bolo pati émdak. So kangkílapé appíng gílang ngolukké Philobari dolu: sopé, pairong dé Mising Gaon. So saragama ngokké video sém sogolo modubo. Bye bye.